Kristu vdùng taq vnvm vchvngrìe, dèní gø Dvtan Kàru zv̀n dvtot 9 tot dèní nø yv̀nglv́m wàí. Vléá mì we 8 tot 13 ciq, lv̀ngdø̀m ciq taq akvt ngvmshì we muqlàng dvzvr we shø̀m gǿí møtlv́m dá nò we dòdíshaq rvtnø rvgaq tø̀m vsvng rì nø mvhøt ná mì, mvhøt ná mì, mvhøt ná mì wa yà vshø̀m kvt shø̀ nò lùng nø dvshà mvhøtlv́m akvt vshø̀m lùng ngvmshìe wa lùng nø muqlàng dvzvr pvngwà gǿ wa gǿí dòdi pvngwà lùng wa lùng møt nò kvt bø̀nlv́m dv́nshì we dvshà mvhøtlv́m lùng svng wa nø vrá vní lùng wa lùng mvhøt ná mì wa dvshà mvhøtlv́m vní lùng wa lúng nø muqlàng dvzvr vchuq gǿ wa gǿí dòdi møt daqò kvt bø̀nlv́m rì svng wae. Vrá lv̀ngdø̀m lúng nø muqlàng dvzvr shvngøt gǿ wa gǿí møtlv́m dá nò we dòdi rvtnø í dø nø mvshø̀ nò we chvk nø lv̀ngdø̀m lúng nø dvshà mvhøt ná mì wa we lv̀ngdø̀m lúng nø 16 tot taq shø̀ nò we dvshà mvhøtlv́m lúng svng wa dø vshvm e. Pvm wa nìnø dòdi lv̀ngdø̀m lúng shvngøt lúng møt bǿà mèpvng nø tvhwa nò we angtot rì vl rvtnø lv̀ngdø̀m lúng dvshà mvhøtlv́m lúng nø shini màhøm, shini mvbø̀n ra, lv̀ngdø̀m dvshà mvhøtlv́m wa lúng nø Dvtan Kàru 16 tot taq shø̀ nò we Gvray høpnøt gwen op lú ngò kvt bø̀nlv́m rì svng tvnù dø shvm e. Yayv́ng shø̀ nò we dòdi nvmlat lúng kèní dòdi shvngøt lúng høq møt ò lúng nvng we kvt nø Gvray høpnøt gwen shvngøt lúng op mò yv́ng kèní bø̀n rì shvngbe nø dvgá ni rvcv́ng cèrì muqlàng taq lvpnà bon bǿì mèpvng bø̀nlv́m rì í dø shø̀ nò e. Vsvng tiq màì ya lúng nø dvshà mvhøt shvngøt nǿng vdùng taq bø̀nlv́m rì íe wa shø̀ nò í we dvshà mvhøt shvngøt nǿng vdùng taq bø̀nlv́m rì íe ma, kadvgvp bø̀nlv́m rì íe ma, mø̀í nø shvngø̀mré mvshǿl taq vl dø yv̀nggònggòng rvcv́ng cèrì kaq mvkv́m vsvng rìí vrè ò rvtnø wedø dvshà mvhøt lúng svng wae ma wa lúng nø kagǿí gø chvng mvshaí tekaq nø sàngí dakngò kàrì wa vle. Dvtan Kàru 9 tot nø dòdi pvngwà lúng nvng vchuq lúng møt nò kvt bø̀n rì tvrà dang shø̀ nòe. Dòdi pvngwà lúng møt bǿà kvt Gvray kaq mvkv́m we rvgaq tø̀m vsvng rì kaq pvngwà shvlá døp dvshà mvhøt dvzá rò we tvrà shø̀ nò nø dòdi vchuq lúng wa lúng møt bǿà kvt nø Yufrat rvmè taq vdúngshaq í we muqlàng dvzv́r vbì gǿ svng shvlàng bǿà kvt bø̀n we zø̀nlì tvrà rì shø̀ nòe. Dòdi pvngwà lúng nvng vchuq lúng møt nò ke bø̀n we zø̀nlì rì nø Gvray kaq mvkv́m mvsvng rì nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt Gvrayí shǿ nò lúng í we rvgaq tø̀m vsvng rì nø nøt vwv́ngshì mvtá we dvta nòe. Akvt nø Dvtan Kàru 9 tot 1 ciq shini rølv́m wàí, røng dvngòe. Muqlàng dvzv́r pvngwà gǿ wa gǿí dòdi møt bǿà kvt muqlàng kèní rvgaq tø̀m svng dvjá daqà we kurnep tiq chv̀ng ngàí yv̀ngòe. Àng svng nø rvnaq we shìdùng jǿm shv̀msò puq zíòe wa shø̀ nòe. Dòdi pvngwà lùng wa lùng muqlàng dvzárí møt bǿà kvt muqlàng kèní dvjá daqà we kurnep chv̀ng wa shø̀ nò lùng nø 8 tot 10 siq taq shø̀nò we kurnep chv̀ng nvng màbung. 8 tot 10 siq taq shø̀nò we kurnep nø svmí mvdø̀m dø sor we kurnep tiq chv̀ng nø muqlàng kèní vjá daqì nø rvmè shø̀m wal tiq wal svng gø tibor mvdv̀mø gø vtet daqì kurnep we chv̀ng nø kalùng wa tø̄òe wa. Welùng kurnep chv̀ng vtet nami we tì nø kadv̀ng wa ami rvt nø we tì aq we vsvng mvme shì ami wa shø̀nò. Yayv́ng nø kurnep ang chv̀ng svng shø̀nò dø shø̀nò. Walùng kurnep wedø vjá daqì, kurnep vjá daqì walùng nø English kàí meteorites wa tø̄ò we lúng ang chv̀ng. Muqlàng kèní vjá lùng svng wa ma, welùng svng wa dø shvme. Iwe yayv́ng, ya siq taq 9 tot 1 siq taq shø̀nò we kurnep chv̀ng nø vsvng ang gǿ í ra dø shø̀nò nø shì dùngjǿm shv̀msò puq gø zíòe wa shø̀nò rvt nø vsvng ang gǿ í ra dø shø̀nò rvt nø, ngò to 8 tot 10 siq taq shø̀n bǿà we kurnep nvng màbung wa lùng chaqdvp shashìe. Yayv́ng dvjá daqà kurnep chv̀ng nø Satan svng dvjá yà ngà lùng kaq mv̀ng tvnuò dø shvme. Ezekiel kàru 28 tot 1 yv́ng kèní 9 siq taq shø̀nò dø gvray kaq vtù nø gvray kaq dvjon mvyǿ, gvray mvdv̀m hangshì mvyǿ we nøt vlúng í rvt muqlàng dvzv́r vgò zømshu vyà kèní dvjá yà ngà we Lucifer tø̄ò gø kaq wa dø shvme. Lucifer wa kà nø shvngkùrbu wa we lvjøm vl we bø̀ng íe wa shø̀ne. Yayv́ng shø̀nò dø tiq dvchá, Esaya kàru 14 tot taq, shvngkùrbu tø̄ò pè Lucifer muqlàng kèní, muqlàng dvzv́r yayv́ng kèní dvjáò dang wedø shø̀nò kà nø, Babilon koqkv́m svng dvjálv́m dang shø̀nò kà taq dvbá yà ngà nø yadø wae. Ti, Esaya kàru 14 tot 12 siq taq shvngkùrbùe. Gálung angcè pèe. Muqlàng kèní nà nø kadø wa dèjá daqì. Vsvng dvcìrì kaq nònggùn vnǿn dèzvr yà ngà pè nà nø rvgaq tø̀m svng kadø wa èlā daqì. Wa shø̀n yà ngà dø muqlàng dvzvr, shvngkùrbù wa tø̄ vhot réng vtvng we, pè shvngkùrbù ya bø̀ng ríò pè Lucifer ya pè nø gvray kaq màpǿò nø gvray kaq dvjon dvzaqshì gvray mvdv̀m hángshì mvyǿ nøt vlúng rvt nø nvmbat tiq nø muqlàng dvzv́r vgō wáshì yv́ng kèní dvjá yà ngà. Dvjá yà ngà nø rvgaq tø̀m svng lā daqà. Wervt nø, yayv́ng shø̀nò lùng nø rvgaq tø̀m svng dvjá daqà wa shø̀nò lùng nø 2 Piter kàru taq yadø shø̀nòe. 2 Piter kàru 2 tot 4 ciq taq muqlàng dvzv́r Lucifer dvjá yà ngà dang yadø shø̀nòe. Kadø íe wani muqlàng dvzv́r rìí mvrà wà bǿà dvgvp dv́ng gvrayí màmvpáshaq zùpv̀ng dang cǿngcǿng dø we dùngjøm vdùng rongò nø kàngélv́m angni dvpvt rvda yà ngà. Wa shø̀nò dø tiq dvchá. Ya ciq taq shø̀nò we 9 tot 1 ciq taq shø̀nò lùng nø, muqlàng dvzv́r nìí we gvrayí dvjá yà ngà lùng svng ya ciq taq nø we lùng svng tvnuò kà í dvshvme. Muqlàng kèní dvjá yà ngà, muqlàng dvzv́r Lucifer í we dvjá yà ngà nø, ang mèpv́ng zv̀nrì gø muqlàng dvzv́r vshø̀m wál tiq wá zv̀n á mì wá shø̀nò, shø̀n yà ngà lùng nø, muqlàng kèní svng bø̀n yà ngì we muqlàng dvzv́r svng kàdø dvjá yà ngà tvrà nø, Tvtv́n kàru 12 tot 7 ciq kèní 9 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Muqlàng ram nø cèl vshvt we bong lú ngì. Mikael nvng ang dvzv́r rì nø bø̀rèn gó nvng vshvt lú ngì kvt, bø̀rèn nvng ang dvzv́r rì gø cèl vshvtlv́m bong ráì. Inìgø bø̀rèn gó í mvdv́ngke bøà nø, muqlàng ram gø ang dvpvt v́lrà màvl á mì. Svng nvng Satan á lò we, sárvmàng vbø̀ gó, múng dø̀ngtang svng yòmò we bø̀rèn gvbà, we gó svng nø rvgaq tø̀m svng dvjá daqà. Ang dvzv́r rì gø, ang nvng tiqdø dvjá bøà wá shø̀nò, lùng yá lùng svng wa we í vdùe wa nø, dvdvmlv́m v̄le, vsvng té kaq í gø wedø dvdvmòe. Vrá tiq Enok kàru, Yoda svng rìò kàru, 21 tot 6 ciq taq gø, gvray tvkv́m kà svng mvtá we muqlàng dvzv́r rì svng, muqlàng kèní gvrayí lùng yà ngà lùng nø, muqlàng kèní dvjáò we kurnep í ra dvshø̀n yà ngà. Welùng dø tiq dvchá, dvbùshv̀ngkà Luka kàru 10 tot 18 ciq taq gø, Yesu coqcv́ncè 72 gø dvbùshv̀ngkà dvshvng dvzv́r bøà kvt nø, Satan nø muqcún congmè lap dø muqlàng kèní vjá we Yesu í yv̀ng yà ngà wa shø̀ nòe. Shìdùngjøm kèní Satan svng shvlà ngò we nø, tvtv́n kàru 20 tot 1 ciq kèní 2 ciq taq wa dø, wekvt nø 7 ciq taq wa dø tiq dvchá, Satan svng dù ngò yv́ng kèní shvlàng lú ngò lùng svng tvnuò kà í dø shvme, wervt nø shìdùngjøm shv̀msò puq ang svng zíòe wa lùng nø, Satan svng dù ngò yv́ng kèní tiq dvgvp shvlànglv́m dá nò lùng svng tvnuò kà í dvshvme. Yayv́ng Satan svng dvjáò we nø shànshér kàru taq dvta nò we vbì dvtv̀ng vl dvshvme. Nvmlat dvtv̀ng nø muqlàng dvzv́r í yv́ng kèní gvrayí lùng yà ngà. We vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø, muqlàng taq lap mvto tvtv́n kàru taq shø̀n bøà dø angmaq v́l rà màvl á mì nø rvgaq tø̀m svng dvjá daqà wa shø̀ nø. Yalòng rvgaq tø̀m svng dvjáò we nø vní dvtv̀ng wa dvtv̀ng, Satan svng dvjáò we vshø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø, rvgaq tø̀m kèní rvnaq we shìdùngjøm, English kà taq nø yazàng svng nø Satan vdà ngò zàng svng nø bottomless pit wa tø̄ we, yalòng nø, vtv́ng màvl we shø̀ngrv́ng maq wa kà íe. Weyv́ng vdà ngòe wa shø̀ nø, mùngkà svra té kà í dvdvm mò we nø, Satan vdà ngò we nø rvgaq tiqzàngø, mø̀í nìnø rvgaq sergàng tiqzàngø, mø̀í nìnø rvgaq rvwè tiqzàngø í vdùe wa nø wedø dvdvm mò we vle. Wervt nø, Enok, tiq Enok kàru 21 tot 1 ciq taq shø̀ nò we nø, rvgaq rvnaq we dùngjøm nø gvrayí dvjá yà ngà we muqlàng dvzv́r rú ngò nø vdà ngò zàng íe wa nø shø̀n yà ngà. Gerasin tø̄ò we gurwang svng vkàng Yesu dì á mì kvt dvrú pè taq zv́ngshì we vsvng luksuk rì gø, wezàng svng shìdùngjøm svng shìní mèshè loshà ni wa korshìe wa nø, dvbùshv̀ngkà Luka kàru 8 tot 31 ciq taq shø̀n yà ngà we yazàng íe. Yazàng nø zùpv̀ng dàng, Satan svng vdà ngò nø, ang svng wē tí ngò nø ang wá mvyǿ dø mvwàlv́m gvray í tí ngò vdùng taq wá v̄llv́m, Satan svng vdà ngò wē zàng nø tvné rvgaq mvgung tiq yv́ng, rvgaq sèrgàng tiq yv́ng mø̀í nø rvgaq rvwè yv́ng í vdù wē wa nø dvda mòe. Ya zàng svng nø rvnaq wē shìdùngjøm mø̀í nìnø shø̀ngráng maq wa nø tø̄ wē. English kà taq nø tōshø̀n bøngà dø bottomless pit wa rvt nø vtv́ng màvl wē shø̀ngráng maq, badùng svng tvnuò kà íe. Wērvt nø yalùng svng wa wē í vdù wē wa nø dvdv̀mlv́m v̄le. Wērvt nø 9 tot 1 siq taq nø nvmlat dvgvp Satan svng dvjá yà ngà lùng yv́ng kèní Satan svng vrá shvlàng tiq dvgvp shvlàng lú ngò lùng svng tvnuò kà dø vshvme. Yàní lùng svng tvnuò dø vshvme. Wērvt nø yasiq vdùng taq nø yv́ng wē rvtø̀ ìdung í dø vshvme. Wēdø ang svng Satan svng dvjáò yv́ng kèní rá Satan svng shvlàng ò wē. Yalùng nø tōshø̀n bøngà dø dvtan kàru 20 tot 1 siq yv́ng kèní 3 siq ìdung taq shø̀n ò lùng. Dvgá nì Yesu koqkvm 1000 nøng wáshì wē lv̀ngdø̀m dvgvp Satan svng nø rá shvlàng ò nø, ang néshì dø tiq dvgvp wàlv́m rvtø̀ zí lú ngòe wa shø̀n òe. Wēkvt nø koqkvm tiqkíng nøng wáshì wē rvtø̀ nø shvngø̀mré mvpèm svng wae wa kvmrìí dvda mò wē nø shvngø̀mré mvpèm vlev́m kvt rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nà bon bǿì kvt Satan svng nø shvlàng lú ngòe. Wērvt nø yàyv́ng shø̀n ò wē zø̀nlì rì dòdí shvngøt lùng møt nò yv́ng kèní wēkvt nø gvray høpnøt gwen shvngøt chv̀ng op daqò yv́ng kèní bø̀n lúng wē tvshà mvhøt lv́m lùng nø tvshà mvhøt vtv́ng wē shvngøt nøng vdùng taq bø̀n lv́m rì íe. Mø̀í nìnø rvcv́ng cèrì muqlàng kaq nà bon bǿì mèpvng rvgaq tø̀mø bø̀n lv́m rì íe wa, wa dvda mò wē vsvng v̄le í wē kálùng svng wa wē nø nøngmaqí mvsháí dvgá nì muqlàng taq lvptuq á mì kvt wa nøngmaqí shá lú ngìe wa lùng íe. Pàwv́m wa nìnø akvt yàyv́ng shø̀n vrì nø vsvng rìí daq ngò rìí ma mø̀í ma yalùng svng wa ma kúlùng svng wa ma wa rì taq wa shìni a lì wē íe. Kálùng svng wa wē nø nøngmaqí mvsháí vzv̀ng kaq shø̀n bøngà dø tiqdvchá dvtan kàru taqò mvshøl nø mvshv́l pvrá kà nvng kàdvtot kà í rvt nø ang kàdvtot kà nø vhø̄m rá kvt wa séngshì pàrvcì ma vhø̄m rá dv́ngte nø nøngmaqí séng, séng mvló nì shvlē gø v̄le. Mvshv́l pvrá kà nø kálùng svng wa wē mvshv́l pvrá mvsháì dv́ngte nø nøngmaqí lvjø̀m shá rvzaq wē v̄le. Wērvt nø yàyv́ng nøngmaqí dvdvmlv́m nø shànshér kàru, dvtan kàru taq yàyv́ng yadø wa lùng nø kúlùng svng wa ma, yalùng svng wa ma, vsvng rìí yadø daq ngòe, kudø daq ngòe, wa wē shvlē wa shìni, nøngmaqí yv́ng ló nì wē íe. Satan svng dvjá bǿò wē vbí dvtv̀ng wa dvtv̀ng, lv̀ngdø̀m dvtv̀ng wa dvtv̀ng nø, dvtan kàru 20 tot 10 ciq taq, vsvng kaq yòmò wē cáng koqkvm pè svng gø nø, zømnaq nvng mvdøng mvman wē kàdvtot shú pè gur bǿà wē gàn svmi tìdøm vdùng svng gur bǿòe. Angmaq nø wē yv́ng, vyv́ng yaqdø̀ng dvciq lvpat dvshà mvhøt lùnge. Wa dvtv̀ng nø, ya dvtv̀ng nø, lv̀ngdø̀m dvtv̀ng, vbí dvtv̀ng, wa dvtv̀ng, Satan svng svmi tìdø̀m múng svng dvciq lvpat dvshà mvhøt lv́m múng yv́ng svng dvjá bǿò wē dvtv̀ng íe. Akvt nø vní ciq røng daq ngòe. Angí shì dùngjǿm tàn bǿà nìnø ràdv̀ng mè mvyǿ dø í we dùngjǿm kèní mvyǿ bóng á mì. Dùngjǿm mvyǿ we lùngí nv̀m gø muqlàng gø yø̀myø̀m wa dø á mì wa shø̀n nø yayv́ng shì dùngjǿm pv́ngkà tàn bǿà kvt nø shì dùngjǿm kèní dø we mvyǿ nø mvyǿ mvyǿ dø dø we dø lùngí wa shø̀n nø lùng nø Satan leshì lùngí lùng kaq wa we íe. Vnv̀m gø muqlàng gø yø̀m wa dø á mì lùng nø Sataní rvgaq tø̀m vsvng kaq shvmàn lú ngò we mvshv́l pvrá íe. Akvt nø vshø̀m ciq wa ciq røng daq ngòe. Mvyǿ we lùng taq kèní songkut bong lúngí nø rvgaq tø̀m svng la daqà. Angmaq svng zíò we jor nònggùn nø rvgaq tø̀m muqhè nònggùn dø íe wa. Welùng mvyǿ dø á mì lùng nø Satan leshì lùngí shì rvnaq we shì dùngjǿm kèní Satan leshì lùngí lùng í we shø̀n bǿshà. Welùng Satan nø shì dùngjǿm kèní leshì lùngí kvt nø songkut mø̀rshv̀m shvleshì nø rá rvgaq tø̀m svng la daqà, rvgaq tø̀m svng lashì daqì we shø̀n nø e. Yayv́ng angmaq svng zíò we jor nònggùn nø rvgaq tø̀m muqhè nònggùn dø íe wa shø̀n nø lùng nø vsvng kaq dvlálv́m vsvng kaq dvshà mvhøt dvzv́rlv́m nònggùn svng shø̀n nø we íe. Í we yalùng nø songkut jǿng svng mvwa songkut mø̀rshv̀m shvleshì nø rvgaq tø̀m vsvng kaq dvshà mvhøt dvzv́rlv́m lùng í we nø dvgá songkut nvng màbúng we nø yayv́ng shø̀n nø e. Shànshér kàru taq wa nìnø Moshi wur taq kèní Egypt múng taq gø songkut lung dvzvr yàngà. Pawalv́m wa nìnø Faro koká mì Israel dvcì cèrì svng shvláng mvtá rvt nø Moshi taq kèní Egypt múng svng songkut zø̀nlì shvláng yàngà. Moshi nø ang dvràng muqlàng svng Egypt múng svng hàng bǿà kvt nø nv̀msvr nv̀mbø̀ng we nìnvng we yaqchap gá wa weí nv̀msvr nv̀mbø̀ngí Egypt múng svng songkut ré nòng sero nø Egypt múng køp taq lung dvzvr yàngà. Egypt múng taq lungpø̀m rìí mvzá ráà we vyong kvn yv̀ng shøngrì mvshø̀ngpv̀n í dv́ngte shvngbe vm yàngà wa shø̀n nø e. Uwe mvdv̀mø tiqkíng shvt ya shvtse dvgø̀ nøng taq tinóng mvshé yv́ng kèní songkut ré nòng lung lúngí nø gùr vhøm vní kingmeng shvngbe gøm yàngà weí dvkvt tø̀ngrì nvng mvshø̀ngpv̀n pà gø mvngà mò dø wedø vm yàngà wa shø̀n nø e. Vrá tiqkíng dvgø̀ ya 51 nøng kèní 52 nøng vdùng taq gø Iraq múng, Iran múng, Jordan múng nvng Saudi Arabia múng taq songkut ré nòng lung weí mvshø̀ngpv̀n í dv́ngte nø pà gø mvngà mò dø vm yàngà wa shø̀n nø. Í we yayv́ng yayv́ng shø̀n nø we songkut nø wepv̀n songkut mø̀í vsvng í we yayv́ng dvta nòe vbìciq røng daq ngòe. Rvgaq taq yo we vyong shønrì svng gø mvshø̀ng we kapv̀n svng gø shøngtø̀ngrì svng gø mègè yaq nøngní angmaq dv̀nggvng taq gvray dvzøk màdokshaq í rì kaq wa za dèzvr nøng wa nø angmaq svng vmíng zíòe wae. Wekvt nø pvngwàciq taq gø vsvng kaq shvtlv́m mvmíng vkang nø songkut rì svng mvzíò. Í we songkut ré nòngí angmaq svng 5 shvlá døp dvkilv́m wa vmíng zíòe. Werìí angmaq svng dvkiò we nø muqhèí máò padø mvhøtne wa yadø shø̀n yàngà. Tvtan kàru taqò mvshv́l pvrarì nø mvshǿl mvyvng taq bø̀n yàng rì svng wa we íe, werì nvng cenge wa kv́mrìí yaciq taqò congkutrì nø Islam bàdà poq yàngà pè Mohammed svng tvnuò kà íe wa nø wedø bø̀n yàngà pàwálv́m wani nø Islam bàdàò shànshér kàru Koran wa tø̄ wa buk taq zø̀nggō tø̀ngrì gø mèshètèn nøngni, hvng rvmarì taq yo we mvzí dvyø̀ lvgungrì svng gø mèshètèn nøngni, shøngrì shøngshí tø̀ng kapv̀n svng gø røm mvdaq wa tvka mò kà vru yàngà rvt nø congkut werì nø Muslim rì svng wa ma wa nø wedø dvda mò we vsvng v̄le. Muslim rì nø Mohammed wa pè í shvngøt nò kà taq kèní bong ráì we Islam bàdà íe. Islam bàdà taq noqshì rì svng nø Muslim wa tø̄òe. Yarì nø AD 612 nǿng kèní AD 763 nǿng høq 150 nǿng dv́ngte nø angmaqí Heleni rvcv́ngcèrì svng gø, Roma rvcv́ngcèrì svng gø wedø shvtlv́m da nò nø namaq nø Muslim èwáshìnøng nì, màmè èwáshìnøng kvt kèní nø shát nìe wa, yá pvngwàcé nǿng ìdung taq wedø vrè yàngà wa shø̀ nòe. Yayv́ng congkut svng nø 5 shvlá døp tvkilv́m vmíng zíòe wa shø̀ nò kà nø 5 shvlá nø 1 shvlá taq 30 nì kù èsó nò kvt nø 150 nì íe, o, 150 nì. Iwe 1 shvlá nø 1 nǿng èsó nò kvt kèní 150 nǿng íe. Vsvng tiqmaqí yalùng nø Muslim rìí wà lúngò we bv̀nlì svng tvnuò we kà íe dùe wa dvda mòe. Angmaq yadø wae. Muslim vsvng rì nø AD 612 nǿng kèní AD 763 nǿng høq wa yadø 150 nǿng dv́ngte nø Saracens wa tø̄shì we Vsvng tiqrì Muslim rì wedø gvláshì nø vsvng kaq svng, mvdøng mvdaq Muslim wáshì dvzvr yàngà. Muslim wáshì mvtarì svng nø shvtlv́m shvngvm yàngà wa shø̀ nòe. Wervt nø yalùng svng tvnuò kà í ma wa nø dvda mò. Wa nìnø pvngwà shvlá nø wedø angní kù èsó nò kvt nø 150 nì v̄le o. Angnǿng kù èsó nò kvt nø 150 nǿng v̄le. Wervt nø yadø wà yàngà we nø AD 612 nǿng kèní AD 760 nǿng høq í yàngì wa shø̀ nò. Wervt nø yadv́ngte nø 150 nǿng íe. Songkut re nò ngí angmaq svng pvngwà shvlá døp tvkilv́m wa vmíng zíòe wa lùng nø yalùng svng tvnuò we kà íe ma wa nø mungkà svrarì mvmeí dvda mòe. Yadø wàò lùng nø gvray kaq mvkv́m vsvng rì gvray kaq nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt zø̀nlì werì shø̄ nò lùng í we angmaq svng mvshvtlv́m vmíng zíòe wa shø̀ nò we kà í dvta nòe. Iwe yayv́ng gvray dvzøk màdokshaq rì svng wa wedø zø̀nlì í dvkilv́m gvray dvzøk ngí vdokshaq rì svng nø zá màdvzv́rlv́m angmaq svng vmíng zíòe wa lùng nø dvtan kàru shvngøt tot taq gvray dvzøk ngí dok ngò rì nø, 144000 gø íe wa shø̀ nò lùng svng tvnuò kà íe. Welòng 144000 gø nø rvgaq tø̀mø Kristu rvcv́ngcè wáshì nø dvciq lvpat gønshaq lónò vsvngrì shvngbe tvle rep we nvmbat íe wa shø̀n bøshà dø. Yayv́ng gvray dvzø ngí vdokshaq svng nø zá mvdvzv́rlv́m, màdokshaq svng rvt wa dvkilv́m wedø shø̀nò lùng taq kèní dèdv́m lú ngò nìnø. Tvne rvcv́ngcèrì muqlàng kaq nàbón bǿì mèpvng bø̀nlv́m dang svng tvnuò we kà íe ma wa nø dvdv̀mlv́m v̄le. Gvray dvzø ngí vdokshaqrì nø kv́m vsvngrì svng tvnuò we kà íe. Gvray dvzø ngí màdokshaqrì nø mvkv́m vsvngrì kaq tvnuò kà íe. Wedø mvkv́m vsvngrì kaq wa zá dvzv́rlv́m, gvray dvzø ngí màdokshaqrì svng wa zá dvzv́rlv́m wa shø̀nò lùng nø gvrayí zø̀nlì angpv́npv̀n werì shø̀nò yv́ng kèní, vsvngrì gvray kaq nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt í we nø vchuqciq waciq taq tvta nòe. Angmaq nø wedø nøt vwv́ngshì mvtá, nøt vwv́ngshì mvtá rvt nø gvray kaq svng vwv́ngshìlv́m tvtvle nø shílè mvyǿe. Dvshà mvhøtlv́m angpv́npv̀n vhǿm dvzá rò weí angmaq dvshà mvhøt lùng nø gvray kaq angmaq nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt í we rvgaq tø̀m vsvngrì nø nøt vwv́ngshì mvtá. Wervt nø zùpv̀ng dang svmì mung svng màgúr mvdaq we tvtànlv́m dvpvt gvray gvsvng í vwàò bv̀nlì í vdùe wa nø mungkà svra mvmeí dvda mòe. Wekvt nø pvngwàciq taq vsvng kaq shvtlv́m mvmíng vkv́ng nø songkutrì svng mvzíò. Iwe songkutré nò ngí angmaq svng pvngwà shvlá døp dvkilv́m wa vmíng zíòe. Werì angmaq svng dvkíò we nø muqhèí máò padø mvhøtne wa nø yadø shø̀nø. Angmaqí pvngwà shvlá døp wa kaq shø̀nò we kaq nø songkut ang vsak nø pvngwà shvlá wa zá nòe wa shø̀nø. Wedø songkut ni zá nòe rvtø̀ ìdung í dv̀ng wa gvrayí zá nòe rvtø̀ angni angyaq angnǿng taq mvkv́m vsvngrì kaq nø zá lùng í shø̀nò. Shì mungkà dvshá ngò lùng svng gø màtōshì rvt nø angmaq svng gø gvrayí wedø nøt vwv́ngshìlv́m rvtø̀ zíò we tvtànlv́m dvpvt angmaq svng angmaq nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt nø muqhèí máò Parasi zá nø dvshà mvhøt lùng í nøt vwv́ngshìlv́m dvpvt, gvray gvsvng í rvtø̀ nvng rvtø̀ í ang rvtø̀ gø shvdó nò nø gvray gvsvng í mungkà ngvsvng kaq shø̀nò we í we mungkà ngvsvng nø nøt vwv́ngshì mvtá wa lùng yayv́ng shá dvzv́r we íe wa shø̀nò. Dèdv́m lú ngò nìnø vtv́ngshaq yvk we muqhèí mara kvt kèní nø vtv́ngshaq tø̀n mvzv́nshì dv́ngte zara we mø̀í mà. Welùng padø tø̀n mvzv́nshì dv́ngte zàlv́m angpv̀npv̀n zø̀nlì angpv̀n angpv̀n shvlànglv́m lùng svng wa we í vdùe. Covid yoga yalùng gø vtv́ngshaq rvzaq we, vtv́ngshaq dvshà we vnàí o. Wervt nø Covid yoga gø yapv̀n zø̀nlì dv́ng mø̀í yayv́ng shø̀nò lùng taq vbá we zø̀nlì dv́ng mø̀í wa nø dvdvmlv́m v̄le. La Covid yoga rvt nø mungkàng kà mung gø Covid yoga í mvzin keo we nø màvlá mì. Yayv́ng wa dø tiq chvsha vsvng gø mungkàng luú ye gø tvní shø̀m wal tiq wan nø Covid yoga í wedø shìá mì we v̄le. Covid yoga rvt nø mungkàng nø kukaq yakaq gø dí màshvla. Vhǿm gø màshvla, bv̀nlì wá gø màshvla, v́m aqlv́m lùng láshì gø màshvla, gvzá yvk a mì, gvzá yvk we dvjà taq nøngmaq yadø vl vdu ráshà lùng nø mungkàng vsvng nøt léngshìlv́m dvpvt gvray gvsvng í shø̀n we tiqpv̀n í we, wedø dvdvm mvrǿ nì we dv́ng mø̀í. Wervt nø yalùng gø yayv́ng shø̀nò we zø̀nlì taq vbá we tiqpv̀n í dø shvmé wvng dvdvmòe. Wervt nø yalùng dang gø nøngmaq nø dvdvm vshat ràe. Gvray gvsvng í nø vsvng zv̀ngzø̀ mò nø, vsvng í rá, angmaq vsvng lap wáshì we vsvngrì kaq, wedø zø̀nlì í dvki dvzá rò lùng nø, rvgaq tø̀m vsvng nøt vwv́ngshìlv́m tvpvt í we, rvgaq tø̀m vsvngrì nøt vwv́ngshì mvtaq shìlv́m lùng svng lè, teshúngshìe wa shø̀ nø, yayv́ng vchuq ciq taq, angni weni lá taq, vsvngrì nø shí mvyǿ nìgø shìlv́m lùng lá mvlón lú ngò. Angmaq vtv́ngshaq shí mvyǿ nìgø shìlv́m lùng nø angmaq yv́ng kèní vtshì v̄me. Wakà nø vchuq tot 15 ciq kèní 17 ciq taq, rvgaq tø̀m vsvngrì nø koqkv́mrì, dùgv̀m zø̀rì, dagv̀mshø̀rì, wekvt nø pèjø̀ngrì, vshuqrì shvngbe nø shí mvyǿ weí shìgùngrì svng, lúngrì svng nàzeq daqshà nø, øpkv́ng rong tv̀ng taq rong pè shv̀mná høpnøt taq kèní gø, vyv̀ngcè pè shv̀mná høpnøt taq kèní gø èmashá wa shø̀ne, wa lùng nø, tvné ya vsvng yarì nø gvray mùngkà svng màtoshì, gvrayí nøt léngshìlv́m rvtø̀ zíò lùng svng gø màtoshì nø, lè nø shvngárshì rvt nø, dvgá ni nø svmì mungdv̀n svng gur búò kvt shí màshvla we, shí mvyǿ nìgø shí mvlónshì lùng í we, dang yayv́ng tvta nò we, kà í dvshvme wvng nø dvdvmòe. Yaciq taq vsvngrì nø shìlv́m lùng svng mvrøt nò nìgø mvshì lung we shø̀ nò lùng nø, tvné zùpvng svmì múng taq svng dvjá bǿò rì, kadø í lung dang tvta nò dø vshvme. Zùpvng múng nø dvciq lvpat mvhøt lv́m múng í we Yesuí shø̀n yà ngà tvrà. Màtí kàru 25 tot, 46 ciq, 13 tot, 42 ciq taq gø shø̀ nòe. Wekvt nø bvlǿng gø mvshì, svmi gø màmaq mung íe wa nø, Màko kàru 9 tot 48 ciq taq shø̀n yà ngà. Wervt nø zùpvng dang svng vjamrì, gvrayí zùpvng svmì múng svng dvjá bǿò rì nø, shí mvyǿ nìgø shí màshvla. Kadø gø mvwashì dø dvciq lvpat dvshà mvhøt lv́m, dvciq lvpat dvshà mvhøt vdu lúnge wa nø shø̀n yà ngà. Zùpvng dang svmì múng svng dvjá bǿò rì kadv́ngte mvhøt lung we nø, Màtí kàru 13 tot, 41 ciq kèní vní, 42 ciq taq yadø shø̀n yà ngà. Vsvng angcè pè ngàí ngà muqlàng dvzv́rrì dvzv́r dakngò nø, nøt vtøp dvzá rò rì gø dvrá mvcv̀n we bv̀nlì wàò rì í dv́ngte svng nø, ngà mungdv̀n vdùng kèní rvko lò nø, svmi ràdv̀ng vdùng svng gur bǿòe. Wekvt weyv́ngø angmaq nø ngø̄ nø shà jetshì sórí tǿnshì we vhø̄m lú ngòe wa shø̀n yà ngà. Lùng svng tvnúò kà í má wvng nø dvdvmòe. Wekvt nø 7 ciq kèní 11 ciq høq taq nø, vsvng í we songkut mø̀rshv̀m tvleshì rìí angmaqí wà lú ngò bv̀nlì dang 10 pv̀n yayv́ng yadø tàmø̀e. 10 pv̀n tàmø̀e nø tiq nø, 7 ciq taq songkut werì angmaq mø̀rshv̀m nø cèlwàng svng dìlv́m dvgǿshìshaq gø̀mrang dø shvme wa shø̀ nø. Songkut werì angmaq mø̀rshv̀m nø cèlwàng svng dìlv́m dvgǿshìshaq í we gø̀mrang dø shvme wa kà nø, kagǿí gvgvm mvdv́ngshì høq shvtèn gvyaqò we, vsvng kaq svng dvláò we, vsvng kaq svng shátnò we bv̀nlì, songkut mø̀rshv̀m taq dvtanshì we, vsvng í nø wà lú ngò dang shø̀ nò we kà íe. Angmaq vgō taq nø shemo dø vshvm we moshi e wa shø̀ nòe. Shemo dø shvm we moshi lung nø, shemo moshi gø nø kokam i rat nø, kokam i nø asvng kaq dang ke lam, øp gøm ke lam bvnli rio dø tiq dvcha. Shemo moshi we nø, angmaq i wa we bvnli i munggang gøm lam, mvsvlpvra tvta no lung ye. We kat nø, ashøm taq nø, angmaq mørsvm nø, asvng mørsvm dø shvm me wa shø nø. Ya asvng mørsvm dø ashvm lung nø, asvng i dang wa, zet nø, zen we tvta no we ka ye. Ya lung songkut mørsvm taq tvtan shi we, asvng i nø, asvng kaq gayoq lam dvpvt, zen we nvng, zet nøt we dø, lang lung o tvra, ya yang shø no e. Ara bi taq nø, angmaq ani nø, svmare ago ani dø shvm me wa shø no e. Svmare ago ani dø shvm me wa lung nø, asvng kaq mvmvng mvsher we wa lam, nøt søp dvzar we, mø ini dvzang ra we, mvsvlpvra ye. We lung songkut mørsvm taq tvtan shi we svng i wa lung we bvnli ya bi pvn wa pvn nø, asvng kaq mashvla we wa lam dvzang we, asvng nøt svng søp ma we, asvng svng shoq we, areng we, dvzang we, we dø wa lung o dang tvta no we ka ye. Ara pvngwa taq nø, ya yang shø no e, 8 si taq. Angmaq sha nø kangki sha dø shvm me wa. Kangki sha dø shvm me wa lung nø kangki nø dvla ra pvn, shat ra pvn, tvshi ra pvn, mvsvlpvra ye. Sadani wa we bvnli nø, dvla ra pvn, tvshi la ra pvn, we dø wa lung o dang, tvta no we ka ye. Ara 9 si taq nø angmaq agang tvkø nø, shvm agang tvkø dø shvm me wa shø nø. Shvm agang tvkø dø shvm me wa lung kapa i gø angmaq svng agam mvlon shi. Kapa i gø angmaq svng dvla mvlon shi. Dø i shvm agang tvkø wa shi gø svng nø shami na tu i nø mvde ke o. Shinani e wa mo ni gø mvde ke o parasi. Kapa i gø angmaq svng agam mashvla we, asvng kaq dvla we bvnli. Wa lam we dø bong lung i lung i we. Angmaq o agang tvkø nø, shvm agang tvkø dø shvm me wa lung i tvta no e. We kat nø, nambat 6 taq nø, angmaq o agang tvkø nø, shvm agang tvkø dø shvm me wa lung shøn bu sha. Ram, nambat 7 nø, angmaq cheri sha nø, selgari mvme lung sha dø shvm me wa shø no e. Asvng tiq ma i ya yang hel linzi wa tø o we tiq pe i ka ruo ruo nø. Ya lung nø helicopter, teng modo. I we dø mvzan gvsat lung o lung svng wa we i. We lung teng modo nvng helicopter lang we i mvzan wa o nø svng ka we dø shat lung o lung. Mvsvlpvra ye wa shøn yang. Ya lung nø i mø i we nø nøngmaq i mvshai. We dø dang o e wa ye. Angmaq cher sha nø selgari mvme lung sha dø ta she wa lung nø we dø teng modo ri, helicopter ri, nvmbung ri, alang we i, mvzan wa we i, asvng shat lung o lung ka wa e wa nø We dø Hal Lindsey wa pe i nø pøn yang, mungka sara tiq ma i gø we dø dvdam mo e. I we ya lung nø dak ka wa ye wa lung o. We kat nø, 10 si taq. We ri nø muqhe dø nigong gø ma lam shale gø da e. Angmaq nigong yang nø asvng kaq pvngwa shala døp za dvzar lam nunggun a le wa. To mvdam si taq shøn bu a dø tiq tvcha pvngwa shala døp a, angmaq asvng ri kaq tvki lam, gvray dvzøk ma dok shaq ri svng tvki lam, aming zi o e wa dø tiq tvcha ya yang gø pvngwa shala døp, angmaq svng tvki lam, pvngwa shala døp za dvzar lam nunggun a le wa shøn nø ya yang, angmaq nigong taq wa kat keni nø, teng modo taq gø i, mèpvng lap gø wap shvlae, azang kaq gø wap shvlae, hoi hoi ram kaq gø wap shvlae, teng modo wao nø mazan taq lang we. Welung sang, tanu we mashal para ka ye, wa mungka sara tiq maq pu no, ini gø yalung sang, tanu we chak mashashi rat nø dak ka wa ye. We kan nø, 11 si taq, angmaq madam ko kam wa shi gø nø, shi dung jum ang da zar ye wa shi no. Hebrew ka i ang bøng nø Abaddon a loe. Helleni ka i nø Apollyon a loe. Yalung nø arøl asat da zarshu wa ka ye wa shi nø. Angmaq madam ko kam wa shi gø nø, angmaq i wa we bønli madøng nø. Angmaq madam ko kam wa shi gø nø wa ka. We songkut re nong shale shi we sangri ri i wa lung we bønli nø. Wedø, asang kaq tø shi lam lung, asang kaq za da zar lam lung, wedø wa lung wa lung kaq, wa we, ang la jum nø asat arøl, da zarshu i we, yayang tata no, ka ye wa shi no. We kan nø, 12 si taq nø, mahøt lam lung, namlat lung na le a mi. Kasha mahøt lam tan ani pan, wa pan nø, dodi achu lung, wa lung, møt lung o kat bøn lam ri i we, shi no e. We rat nø, tan gø nøt amaq lam ara gø tu ra e, wa lung, sha da zar we ye. We lung nø, tasha mahøt lam akat ani pan wa pan nø, dodi achu lung, wa lung, møt da o kat bøn ra dang, shi no e, yalung nø tan mèpvng ba ta, da mi, tan mèpvng ba ta yang i, a deni nø yayang na ro e, shang be sang pam ra e.